ойла йойла. Барзах лаьцна, дий хьона, кхин цхьа а дийцар ду. ТӀееара боху борз жаӀуна: «Ассаламу Ӏалайкум, ва жаӀу». «Ва Ӏалайкум салам, борз. Хьо лаа лелий, тара лелий, борз?» «Дела, лаа лелар ша, тара лелар ша. Иштта, дий хьона, ижо яхана ша, цига чов а хилла, оцу човно, дий хьона, кхин ижо а ца лацуьйтуш, дий хьона, гӀелелла ша. Цхьа хенан яллалц, дий хьона, цхьа цӀинцо лохьа шена», — аьлла. «Ой, борз, Дала лаахь, дий хьона, хьуна гӀо ма дийр дара ша, дий хьона, хьох дог ма лези шен. ТӀаккха шен дац кха хӀара жа. Эли ца аьлча, вер вац ша, эли ца хаьттича, ца волу ша», — элира бах цо. «Мегар ду делахь, со метте хӀара хьан жа лардеш Ӏийр йо хьуна. ГӀой, хаттахьа», — элира бах барзо. ДӀавахана жаӀу. ДӀа а вахана, эла волчу дӀакхаьчча хӀара, эла хилла, шортта хьеший а баьхкина, шуьне лакхарчу метте а хиъна, хьешашца шен сакъоьруш Ӏаш. «Ассаламу Ӏалайкум, махкара боху аса, эли! Ассаламу Ӏалайкум, ва эла!» «Ва Ӏалайкум салам, жаӀу! Хьо мичара велий? Хьо лаа лелий, хьо тара лелий?» «Лаа лелар ша, тара лелар ша. Жа тӀе борз еанера шена. Иштта, иштта, дий хьона, гӀийла а яра ша, дий хьона, меца а яра ша, дий хьона, ижо яханчу човнца а яра ша. Иштта цхьа цӀинцо мукъане лой, дий хьона, аьтту бахьара ахь шен хенан яллалц аьлла, и дехар дахьаш». «Хой, тӀаккха жа хьанах тешна дитина ахь?» — хаьттира боху элас. «Барзах тешна дитина ша». «ХӀу, велла ва Дела, барзах тешна, дий хьона, жа дитина, хьо муха вогӀу?» «Дела, дуй ма бийра суна барзо», — элира бах жаӀуно. «ХӀун дуй бийра хьуна?» «Майрдеца ийгӀана цӀа еана нус хуьлу ша, шен хьешал лакхара вехаш, дий хьона, хӀусамда хуьлу ша, ша хьуна тешнабехк бийр белахь, элира шега». «Э», — аьлла, вела а къежна, эло элира бах: «Дела реза хийла оцу барзана, дий хьона, шена а кхечи цуьнан хьекъалехь дакъа, дий хьона. ДӀа а гӀой, оцу барзе, дий хьона, уггар бестан бат болуш болу уьстагӀ шен жа юкъера дӀахьо алалахь», аьлла, меллаша, дий хьона, ша лакхара Ӏаш меттера, дий хьона, ван а воьссина, цига, дий хьона, уггар хьомечарех, дий хьона, шен хьаша ховийна. ДӀавахара боху жаӀу. «Дела реза хуьйла хьуна, — аьлла, — са а сий де ахь, дий хьона, барзаца ийгӀа йиш йолуш болх бац сан болх, дий хьона», — аьлла, дӀавахана бах жаӀу. ДӀа а вахана, дӀакхаьчча, борз хилла жа лардеш Ӏаш, дий хьона. ТӀаккха жаӀу тӀевеача, дий хьона: «Вахана хьо, хиллий хьо, хаьттина ахь, хӀун эли хьоьга эло?» — хаьттира боху барзо. «Делахь, борз, тахана-м элаца юьхь йи шен. Хьоьга, дий хьона, салам-маршалла даийти цо. Уггар тоьлла болу уьстагӀ, дий хьона, жа юкъера хьуна хьанал би цо», — элира бах жаӀуно. «Дела реза хуьйла цунна, дий хьона, и хаза кост хьан деана долчу хьуна», — аьлла, дий хьона, дӀа юкъ иккхина, оцу жа юкъе барзо эцци, дий хьона, цхьа гӀийла, тахана окхо ца биъча, дий хьона, кхана, дий хьона, цхьанхьа лийр болуш, дий хьона, цхьа гӀийла цӀинцо хьа а яьккхина, цу юкъера араелира боху борз, дий хьона. Цецвелира боху жаӀу. «ХӀой, борз, дий хьона, хьо-м оцу хьайна чано йинчу, дий хьона, човно хьекъалах, дий хьона, хьо хьекъалах эшина ма моьтту шена-м, дий хьона, я хьо йицъелла хьо, дий хьона, дика уьстагӀ муха хуьлу», — аьлла. Елаелира боху, дий хьона, борз. «Хе-хе! Акхаройн юкъахь эла борз аьлла цӀе хилира шен. Сайца хьалелийна долу гӀиллакх дӀалело ца хаьа», — аьлла.